To aphrangsi media korte atum aphan choro parpik nelitum la kepha pen. Nangtum nelitum along kevang apot, kepha ateng pen vang apot, choro parpik nelitum la Karbi Anglong Person with Disability Association ahin pen nelitum choro parpiklo. Nelitum aphrangsi nelitum la kachiningri alam lahelo, nelitum la tekok tiki atum mate nelitum la disability atum nelitum thangta sorkar pen akra babi laso aputhak si pini nelitum laso alam vanlo. Athe nelitum aphrang aphrang la nelitum disability atum aphan la council pen tame aphrang nelitum yearly ta pipi ti laso aputhak aphrang ason pipedet nangke, pitong pipedet nelitum la tikin ne setame lasi laso aputhak kepapi aphan nelitum la Karbi Anglong, Team Karbi Anglong CM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan tame nelitum la disability a-team atum pen tame nelitum choningri parpiklo, puthot aphrang ateng kipi aphan. Lapen anparta nelitum la tekok tiki atum nelitum kedo kethak pen an siksa nelitum la hemso tame pipon nang. Nelitum kedo kethak siksa hemso, especially nelitum atekok tiki pipon nangji. Lalo eson ke lapen plus nelitum la sakori tame voreng vaisai nelitum kadokave choklem thek et-e, lapusi nelitum la voreng vaisai tame la nang 4 percent tanglo, nangpi aphan setame nelitum nangpipon pu nelitum kethek longle. Last time la 4 percent sakori kipon aphan, laso voreng vaisai tame kipipon aphan Karbi Anglong, Team Karbi Anglong CM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan tame nelitum la choningrilo, lalo. Lapen anparta nelitum la pini nelitum la pelo bar anniversary ningkan isi kechok nelitum la Karbi Anglong, Person with Disability Association ahin pen nelitum la tame nelitum aphan pini kethek long apot tame chorolo, nelitum arti pen tame lalo nang tame tha. Nelitum setame la meje, nelitum nangtum hula pot sepatu kachorolo, lasi nelitum tame la non la handicap la hai setame long eji aphan la mane tungke kam chokle the atum ta do, kurhi ave atum ta do, lasi kurhi ave atum abangke loans pu setame neli lang pipon nang, sorkar aphan lasi choningrilo. Lasi lapen ako damthu le ako sakori la kurhi the atum aphan setame ansose nai gas na pon thute pusi nelitum CM sir aphan choro parlo. Lasi alang setame nelitum aphan la handicap do-an, Karbi Anglong do-an seta handicap do-an ta lang hon pente pusi nelitum Doctor Tuliram sir aphan ta chiningri tum parpik. Lai, 4 percent pupo alangli pamo pulo. 4 percent pu ke alam si 4 percent pu chot. Setame anuttin aphan ta kipipon theklong nangji la handicap atum aphan tekok tiki atum aphan. Laso aputhak si CM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningrilo thalo. Nelitum aphan nang langpon thu nangji pusi. Aphrang ateng, aphrang ason kelong ateng si non ta nangpipon te pusi nelitum chiningri pamela. Doctor Tuliram Ronghang concept. Lasi nelitum la tekok tiki atum aphan ta nang langpon nangpo mane 30 department along setame kisuman atum charli do ya de, lasi kacharli ave atum aphan tame kam dam tame pipon nangpo mate kacharli do tangte voreng vaisai tame langpon nangpo pusi nelitum ahin pen chiningri pamela.